Nah, kita lia rupa lagi ribut-ribut ini masalah orang dalam tanda kutip, iyo, Julex Fatona. Makanya kita mo bahas masalah mental. Ulang-ulang kita so pastiu, mo bilang saki mulu, kita baketik, kita bikin status. Jadi so lelah tapi jare ketik-ketik tu status, bikin supaya tamang-tamang di Manado ini mengerti dang. Cuma talia masih banyak yang, apa ya, mo bilang depe, masih banyak orang yang manfaatkan hal-hal yang menjerumuskan. Ada torang pe tamang, kita ndak mo cumu depe nama biar dia ndak dapa panggung. Sengaja kita ndak pernah cumu pa dia, ndak pernah tag pa dia. Makanya kita bahas di sini masalah itu. Coba torang ndak usah kase-kase panggung, jangan bagikan-bagikan. Semakin ngoni bagikan, semakin ngoni bagikan, sama deng memperkeruh depe panyaki. Entah tu anak itu masih saki atau so bae, kita ndak tahu juga, kita bukan petugas kesehatan yang berhak mo sampaikan dia itu pe penyakit, apakah betul dia sakit atau dia so sembuh atau dia sama sekali tidak sakit, itu petugas kesehatan. Nah, sementara ada tong pe tamang-tamang laeng yang ada media, media itu HP, kamera, ada media, ada kendaraan, kendaraan itu akun, entah itu akun TikTok atau akun Facebook atau akun apapun itu untuk menyiarkan untuk menyiarkan satu keadaan, mo video, foto, pokoknya akun lah. Tuh so ada, tapi depe perasaan yang nyanda ada. Masa torang orang waras memanfaatkan orang ndak waras untuk mencari top tuh? Cobalah bikin mo tanggung jawab yang orang-orang kase panggung pa dia, ajak dia bavideo-bavideo, bikin depe makang puji nae. Akhirnya orang-orang yang so terlanjur kesal so ndak mo tau ah, mo ngana ada panyaki atau nyanda, ngana so pandang enteng, kong dong bage pa dia. Sapa yang salah di situ? Yang salah ya orang-orang yang kase panggung. Kalu ndak dikase panggung, dia so ndak lagi mo baposting-posting, ndak war-war.